ma nau katang ôh, đây là mpơl nau ueh ăn ma phung biăp. Tâm nau Yuăn lah: chẳng phải quản trị phần cai trị, trách nhiệm chia cho anh em, song để làm gương tốt cho cả bầy. Yơn jêng nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah jêng nau rêh mpơl kan ueh. Mpơl kan ueh, ueh ma mpơl dơm. Geh đŏng nơm nti, mâu lah kôranh nơm nti, mât ngih Brah, păng mâu geh nau đah n'gâng kan. Lah n'gâng kan, kan nti, păng mâu lah đŏng. Lah kan nti, mâu lah đŏng. Jêh ri mâm ƀư. Lĕ nau kan kơnŏng lah uănh kan biăn dơm, gâp mâu lah đŏng, Brah uănh oh nô lah, ri gâp ri đah mui a. Ri nơm nti mâm. Jêh ri bu păng ŭch mpơl nau ueh, jêh ri mâu ŭch ôh nau jŏt ma khân păng. Lah oh nô he mâu rvăng. He jêr ngăn uănh. Dăn ta du kơl nar aơ ăn he, he jêng nơm bu, nơm pah kan ma Kôranh Brah, lĕ nau kan he mpơl kan ueh. Yuăn lah, làm gương tốt cho cả bầy. He nar aơ ăn oh nô, tơlah he mâu gĭt năl he nơm, mâu mpơl kan ueh, mâm nau jêng? Tơlah bu n'gâng kan ngih Brah, tơlah. Mâu lah kan bu ur, mâu lah kan druh ndăm. Ôi nar pơh, nơm bu hao dâk munh mprơ i hep. Tât măng tay, jêh ri hăn tâm chơ̆, mâu lah tâm kuăl ri, mprơ karaoke đŏng. Nhạc vàng chất, mâu lah nhạc lêng làng. Phung chroh pa hăn brot, hăn tâm chơ̆ ma say pa. Lah say bu jêh mi, ma say. Mprơ karaoke măng tay, hăn phung nhau chất ma say. Jêh ri rlu mprơ nar pơh, nar hă. Lŏng ngơi ngô, ngơi bŭk bu ngih Brah drơu pa. Tu he tâm say. Ri jêng bu mpơl kan ueh. Nar aơ oh nô, âk ngăn tâm kan ngih Brah tâm ban nâm. Kan ngih Brah i ât ma rhui nơm nti, kôranh nơm nti, tơlah he mâu mpơl kan ueh. Âk nau he say, tâm ngih Brah he ta Việt Nam, geh du ngih Brah ri. Lô i nar prao nar pơh nar rlu pah kan, i nar prao ri, i nhêt drơu, geh ŭnh ya i ngăn i Brah tham gia nhiet nar. Ta trôi ri, ya trôn, i măt phải bĭch, ya lah mâu ta yu năk ai srong, ya ta nau ta tâm sa, i bê đa sŏ nhhơ. He uănh jêng lah mâm ƀư. Chŏ hŏ rơ pa, mâu pôl prah tâm bôk. Mâu geh lah kơt he sáng suốt, nơm i geh tinh thần pah kan, mâu geh ôh jêh. Nê jêng bu làm gương xấu. Cuối cùng là mình làm gương xấu cho họ. Tơlah he gĭt năl he nơm. Ăp nơm he tih dadê, Kôranh lah. Lĕ rngôch geh tih dadê jêh, mâu geh bunuyh di tât ta kah jêng ma Brah Ndu năl. Rôm kơt pe trong Brah Ndu pe. Nau Brah Ndu ngơi lah lĕ rngôch tih dadê jêh, lah di ơr i nau tih he nê, ăn bu say, lah ta he ât ma mpơl nau yơh ma he, ma bu âk lơn. He jêng nơm leo, he jêng nơm pah kan. Lah ôh he lơ jêh mŭn nau, jêh tâ jêh he nau, jêh mi jêh mi bơh. Mâu hai dơh. Ri jêng nơm bu Kôranh Brah mâu ma kơt jêh. Kah lah, Kôranh Brah rêh he. Lah păng rêh ăp aơ, ueh ya, hŏ e geh mông rmal nau tih. Gĭt anh năp ma yô, năp ma pah kan, Kôranh Brah, dôl gĭt kôranh nơm nti mê. Anh rmal nau tih, dâng lah hŏ. Gĭt pa lĕ lhot lhot, pa hôm blau, anh mbơh nau tih. Nau e hŏ hai jêr nau. Kơt oh nô he, gŭ brŭng, gŏ jrŭng gŏ pham. Bơh năm 2004. Hăn ta brin ri, lôch nhêt. Tŏng tŏng rêh, rêh ma mpar tât bơh ri tŏng đah rêh. Bơh năm 2004 tât năm 2022 ma khe. Dôl mông păng chi nây. Mục sư Krang ueh hăn ta nây, mục sư Krang ka mâu say ôh. Gâp say jrŭng ŭnh. Gâp say ƀon ueh. Gâp kôranh ma ngăn gâp hăn nông, gâp kôranh nơm nti mê gâp bu lah mâu mê mâu hŏ ôh hăn. Mê mâu hŏ lĕ kan. Ma lĕ nau tih ri. Ma bu khe. Lah hŏ e geh mông i say plơ̆ kơt ri ueh ya. Rui ri ma, e geh nau kơt ri nau ta. Ât ma nhăt lĕ rngôch dơi nơm hôm blao mbơh blao ngơi. Lah pal Kôranh Brah ăn bu nau nô. Ăn he mpơl kan ueh, dôl mông Kôranh Brah jao kan păng, tâm ăp ngih Brah he tâm prăm ntŭk aơ. Srôn srôn ăn he mpơl kan ueh. Kơt kơt năm bi kơi. He mpơl nau tâm ƀư. He mpơl nau tâm kuŏp. He jao oh nô jao ma kơt bi suy lah. Ueh ngăn mian bu nô mê. Nă nă bi suy mian nây kơt ri. Kêng kơt ri tâm bu vang dơi. Oh nô he ba mâu gŭ he. Nô sei mâu, nô tri mâu ba. He ri kơt lah. Ât ma nơ ba nơ lu, lĕ rvưt dŏng he. Păng pur nây he kri ueh. Lah nă mâm. Nau he mpơl kan ueh, Kôranh Brah ăn he mpơl tât lôch. Gay ma kon he bi kơi, sau he bi kơi, say. Tơlah he mâu ƀư kơ blah dơh. Tơlah he mâu mpơl kan a, bu nơm săm mpơl a. Kơt kơ blah dơh. Ntŭk he gŭ, he ndâk njêng i nă. Jêh ri nây jêng ntŭk Kôranh Brah jăp he. Ăn he mĭn nây, he uănh nây. Lơi ôh he nơm kon uănh dơm dơm. Đừng có coi thường cái chỗ vị trí chúng ta đang là Chúa đã giao, hãy làm hoàn tất công việc Chúa giao. Xin Chúa ban phước cho anh em. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel, Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Kon, Brah Huêng Ueh, gŭ ndrel lĕ rngôch phung n'gâng kan, lĕ rngôch nơm nti, kôranh nơm nti. Tâm pa Brah Ndu gŭ ndrel lĕ rngôch jêh. Tâm he tưng drel bu sa. Ăn tuh mpơl, jêh ri ăn mpơl kan ueh. Lơi ôh mpơl nau rêh jêng tâm lơh. Lơi ôh mpơl nau rêh jêng tâm suai. Lơi ôh mpơl nau rêh jêng tâm mưch. Lơi ôh mpơl nau rêh jêng tâm rmot. Ăn mpơl kơ kan ueh, kan ueh. Gay ma ngih Brah rêh jêng. Gay ma ngih Brah rêh jêng. Gay ma ngih Brah mê văch ma. Ơ Brah, sâm nti mpôl phung kon. Sâm nti lĕ rngôch mpôl phung kon tâm prăm mblah ngih Brah. Sâm nti hên, ăn hên blao mpơl kan ueh, ndâk njêng kan may. Dơi jêng, dơi play, dơi văch ma têh, lor ma Kôranh Brah păng văch. Ăn lĕ kan nây dơi rĭng, ăn lĕ kan nây dơi nŭm, ăn lĕ kan nây dơi ueh măt may uănh. Ndâk njêng kan may ơ Brah Ndu, dơi văch ma têh mâu. Lah ueh ma Kađăch Brah Ndu, dŭt têh ta klơ trôk. Ăn ma mpôl phung kon tăng nau ngơi aơ. Nkah hên, nau nuih hên, jêh ri trŭt ntrôl hên. Lah ueh ma Kađăch Brah Ndu, dŭt têh, nhhơr sial mpôl trong aơ. Nơm Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Amen. Lah ueh.